Kiambote kwa kanda dia Ne Kongo. Ampangi zame, mbwene vo e mpangi ma kiaki ma ilombe nlemvo kuma. Kuna mambu ma mpangi eto Dipinda, Tshemindele Dipinda, Papi Pepi, kikele kuko. Kilendele kukwenda ko e kuma e masini ngakala ya mfunu, kibakidi yo ko. E kuma, yakala ye ngindu vo, ebaka masini mambote enata koko. Masini ndina vangila salu kiambote vo, ebaka kanda diawukulu, antu awukulu. Kansi e ma masini, e mambu kiokio lumbu ka matomene ko. I dina vo, mbwene vo, mbote elombe nlemvo, evingila ntangu amwanga e antu, ntangu avanga e lumbu 40. Se ngiza. Mbakidi kala e masini mambote, ivangila salu ko. Dia nkaka ngina dia dikulukamba vo, mbuta eto, mbuta Masivi, yani winanga e pastor Simão Toko, kakumbokela. Okay, mbo nleke, e salu twavanga, salu kiambote. E mbote kiokio salu, dienda ku ntwala. Mu mona ngina nge kiese kuma. Mu kuna songi winanga e ma makanda kwa antu. E mo mambu, ka tulendi kwenda mo ko, ka tulenda kwenda mau ko. Mbote tusonga kwa antu e kinkulu kieto. Yani ndio e mbuta, yani mbuta Masivi tukukamba mambu. E kimfwetete nkutu, okonda kwani e meso ye nitu. Kansi mpangi ani na kafwa, se omona vo, ele ku nkoko muna, akala tatu, akala ya, akala tanu, ele ku nkoko muna, ezi kunata, kuninanga mpangi zau, kaziama. Wa yeto nkutu twinanga vo, antu twinanga ye tomfi, ye ngindu, ye mbakisilu, e mo mambu ka tuvangi mo ko. O, e ma twavanga mambu mambote. I kunkamba mbuta ame dia matondo. E dio mbuta tukukamba, e ndio kimfwetete ka tukukamba, mano. E kimfwetete na kenda fulu, na kawana kedia, se kasidi, se kasala sidi, mbo wizi vutuki. Wizi kamba e kanda diawukulu vo enda, enda bonga kiokio ma. Se omona vo avenge nlonga, ele nata kiokio ma. Anete kwaku eninanga. Adidi va kimosi. Awukulu akutakene. Adidi va kimosi. Disongele vo, diambu dia nzola kwani, mbuta ame. I dina vo, mbwene vo, e diadi diambu, fwete kulukamba e mo mambu. Kuna Kinshasa nga tutuka, tukala vwanda mwawukulu, ankaka muna Kisenso, ankaka muna Kinshasa, ankaka kuna Barumbu, ankaka kuna Selembao, mwawukulu, kansi diambu na dibwa, se omona vo ndiona kala ku Kimbanseke, ku zandu katekelanga e zandu. Ntangu kalute mu nsuka ku zandu katukwenda, konso nzo kalute mu nzila, na kakala vo musi kanda, si dilute ko kasala vanika kiambote. Na kawana e diambu, kuna kakwenda dio diambu nete dio. Konso ndambu kalutila vo kuyituka, kuna nzo tata Masana, diambu dina, vo mwana tolokele kulu, vo mambu ma mafwa meninanga ko. Ntangu kalwaka ku zandu, konso nzo kalutila, si disisa e nsangu vo, kuyituka mono, mambu ma mafwa nsisidi ko. E o antu mpe atuka ku zandu, akala vo fuko bele tukwenda, kuna Masina, vo kuna Kinshasa, kuna Barumbu tukwenda. E yo nsangu adia kanete yo kwakwenda vo, ka luzeye ko vo kuna Ndjili mambu meninanga, mwana tata Masana fwidi. Ka luvilakani ko yo ntangu kakele ya yima twinanga zau ko vo, e mbila eno vo, e muntu na kubokela, vo muntu mbuta keninanga, yo ntangu kakele zau ko. Kansi to, se omona vo, e diambu na dibwa kwaku, awukulu alungalakene, ezi vanika e nkangu. Ntangu kukie kuma e mbazi, awukulu ezi lwaka kwaku, ezi vanika e nkangu vo. E ndiona muntu bwididi diambu, e mbazi wo kuma makakala vo diambu dia mafwa, e ndiona muntu zika ziama ko ziemi. I dina lukele mona vo ntangu zika ku nzo eno kaludidi ko. E se dieno vo ngudi eno mu lunda kinanga e nzimbu ze nkangu vo, e diambu na dibwa kaka, wele vanika e nkangu. Zozo i mambu tukele vanga ku Kinshasa. I dina vo, lukele mona vo ku Kinshasa, na kabonduka, ziama ya, i yandi i kinkulu kieto. Ka tulozwa ko yeto, ziama tuziamanga yeto. E ne Kongo ka lozwa ko. Na dibwa, ziama ya, na kala kwani lau, ukonda kwani yuma idia. Kansi na kafwa kaka, kafwete ziama. I kinkulu kieto. E kwaku Mputu, mu kwenda vilakani luninanga. I dina vo, mu vanika nginanga e longi. Kinzu kie mate. Kinzu kie mate, lwendi moyendingi, lwendi longoki. Na dibwa, ka luvingidi ko vo luvava e nzimbu, luvanika. Lukiwanukini, lwenda kiwanukini e zau. Tufwete kalanga va kimosi. Tufwete kala vo ye kinzu kie mate. Mu kwenda tau di tuninanga. Ka luvingidi ko vo e muntu kabonduka vo diambu dibwa. Diadi i diambu nginanga diadi kulukamba vo, i ngindu ngakala zau. Ankaka mu kwenda kuyuvu ngina vo: "Ndio mwana vova Kikongo." Ntangu ikele ku vata, Kikongo kikele kio vova ko. Kansi bakusa i bakusa, ikala e nkaka amo nkento Kikonga. E nkaka amo yakala Kiemena. Atuka kuna vumu ki Mafuta ma Lubasa ye Mvwatu. Awutuka atatu: Fwadisala, ye Soba Luvwalu, ye Kikonga wuta ngudi amo. Awu kakele vova Lingala ko, Kizombo kaka, ndinga vata. Kansi mono kiwutukila ku vata ko. Kuna vata mpe, kikele vova ndinga vata ko. Kansi yikele bakusa e ndinga vata. E kuma nkaka ama, muna ndinga vata kele kutuvovesa. I dina vo, ntangu zilwaka kwaku Mputu, e ndinga vata yizi. Leka, lamuka, na bula ngene mpangi aku, kimbote kiaku. Kansi ndinga vata, kikele yo vova ko. Kwaku Mputu twavovele ndinga vata. Yani ndinga vata i kimpinga-mpinga, vo ka mu mwana ko, mu ntekelo. E ndinga vata, e kwaku, yizi yani mosi. Kizeye ko vo ndozalanga ndozala zo ku kanda, kizeye ko. Kansi kikele kwama vova ndinga vata ko. Diodio i diambu ngakala diau di kulukamba. E mono i Kongo ne Kapitao, lembe ka fuku wene. Ntangu zenkaka, yandi ndozele yayi ndinga. Lutoma sala. Lumingu lwambote. Ikululomba vo lutsadisa. Mu kwenda vingidi ka nginanga. Lupanika e moko. Tukala ye yuma yeto yeto mosi, diambu na dibwa kaka ngizidi. Na kala ye diambu dia vova ngizidi. Mwa kulukala se ngiza. E kinkulu kieto ka kilendi fwa ko. Na lubula kaka na YouTube, Alvaro Kiemena. YouTube, Alvaro Kiemena, se lumona. Se lumona mawukulu ma kanda. Ndiona zolo kumbokela, na kambokela kaka 0740402237. 07404022327. Código.